Awˬ ha 11, Yeˍsuˆ leh Maˍriˆ tuˍ hpfuh paˇ lo huˉ taˍ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19, ka naˉ 42 te leh ka naˉ uiˍ ve 20, ka naˉ 18. Yeˍsuˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ to htaꞈ yuˬ leh tuˍ hpfuh hk'aw teh taˍ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh oˇ ve htaꞈ haˉ pui shiˍ lonˉ hoˆ tsuhˇ taˍ ve yoˬ. Shehˆ nyi teˇ nyi htaˇ, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˆ teˇ naꞈ tu leh tuˍ hpfuh lo k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ mawˬ ve pa taw, yawˇ hawˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ htawˇ Maˍriˆ geh laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ a shu htaꞈ ca nyi chehˇ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Maˍriˆ lehˬ yawˇ htaꞈ hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hehˉ tehꞈ dawˇ leh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ lo teh taˍ ve le tehꞈ k'awꞈ na nyi ve yoˬ. Teˇ cawˬ haˉ Maˍriˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ huˉ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ, Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi geh k'oꞈ-e leh, awˬ lawn chi ca hto piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ tawˍ taˍ maˇ g'a taˍ. Awˬ ha 12, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh Yeˍsuˆ laˬ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19, ka naˉ 30, ka naˉ uiˍ ve 21, ka naˉ 19. Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ taˆ k'oꞈ-e sheˍ htaˇ, anˇ tuˬ teˇ ceuˬ te taˉ ve yoˬ. Oˇ teˇ haˉ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ngaˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Mvuhˇ htiˇ la htaˇ, g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo chaw teˇ g'aˇ huˉ taˍ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve geuꞈ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htawˇ na yuˬ leh te ve awˬ hk'aw lo ngaˇ hk'a biˇ g'a ve yoˬ. Peuˬ leh, chaw oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ law tehꞈ yawˇ hui shiˍ la leh, ngaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo tawˆ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ hui awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ gu taˍ ve hk'e teˇ geh caˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ hui geh naꞈ uˉ te daꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ paˍ Peˍtruˆ htaꞈ, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ ca maˍ piˇ loˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ yanˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo sheh tawˆ laˇ paˍ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ.